ज्वजलपा। नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूया न्ह्यब्वया कोभिड-19 सचेतना ज्याझ्वः, थुगु ज्याझ्वलय् छितः लसकुस यानाच्वना। कोरोना भाइरस कोभिड-19 या थुगु इलय् झी जोखिमय् दु, अले व जोखिम लिसें तुं गुकथं झी सुरक्षित जुइ, उकिया निंतिं कुतः नं दु। अले व कुतः लिसें तुं थुगु इलय् गुलि नं कोभिड-19 पाखें सुरक्षित जुइगु निंतिं माःगु ज्ञान, सुचं छिथाय् थ्यंकेगु निंतिं लिसें झीगु मानसिक व शारीरिक स्वास्थ्य बल्लाकेगु निंतिं थुकथंया छगू कुतः थ्व ज्याझ्वः कोभिड-19 सचेतना ज्याझ्वः। थुगु ज्याझ्वः थुकथं न्ह्याका वयाच्वनागु झ्वलय् छितः थुगु ज्याझ्वलय् दुनुगलंनिसें लसकुस यानाच्वनागु झ्वलय् थौंया दिं छकः नं लुमंके। थौंया दिं धइगु संविधान दिवस। अले संविधान दिवसया दिं धयाकथं थौंया दिं लिसे झीगु आशा स्वानाच्वंगु दु। संविधानं सकसितं नं उतिग्यंक खनेमा, समता भावं स्वये फयेमा। थ्व हे थौंया दिंया तातुना, थुगु भिंतुना थौंया दिंया छितः नं दुनुगलंनिसें भिंतुना देछानाच्वना। अले थुगु भिंतुना देछायेगु झ्वलय् मेगु छगू खँ नं स्वाये, गथे कि थौंया दिं नाप स्वाःगु खँ लिसें तुं थौंया दिं, अले थ्व उपलब्धि, अले थुगु उपलब्धि लिसें तुं थ्व उपलब्धि हयेगु निंतिं योगदान यानादीपिं वय्‌कःपिनिगु गुणयात लुमंके माःगु नं जुल। थुगु गुणयात नं थुगु इलय् लुमंकाच्वना सकलसित थुगु दिं हयेगु निंतिं योगदान याःपिं। थथे योगदान याःपिं धयाकथं झीगु नुगलय् लुइ थःगु ज्यान पानावंपिं शहीदपिं लिसें तुं राजनैतिक नेतृत्व धाये वा मेमेगु आपालं विषय, गुगु कथं थ्व थौंया दिंया उपलब्धि कथं स्वानावइ, व्यक्ति थौंया दिंया उपलब्धि कथं स्वानावइ। छगू ई झीसं लुमंकेगु खःसा उगु इलय् झी न्हूदँया भिंतुना तकं नं धाये मखंगु ई, अले उगु इलय् झीगु नेपाल भाषाया ज्याझ्वः जीवन दबू छगू रेडियों लिकाःबलय्‌या आन्दोलन, उगु इलय्‌या स्याःचाः, उगु इलय्‌या घाः थौं तक नं नेवाःतय्‌गु नुगलय् दनि। उगु इलय् आपालं राजनैतिक नेतृत्व याइपिं व्यक्तिपिं भूमिगत वा अर्धभूमिगत अवस्थाय् च्वना ज्या यानाच्वंगु ई नं खत। उगु हे इलय् कलाकारपिन्सं गुगु योगदान याःगु झीसं लुमंकेगु खःसा उकथं योगदान याःम्ह छम्ह कलाकार थौंया दिनय् थुगु ज्याझ्वलय् झीसं ब्वना तयेगु जुल। अतिकं, अतिकं दमन जुयाच्वंगु इलय् उगु दमनया विरोधया सः झीगु नुगलय् दयाच्वंगु इलय् उगु सः कलाया माध्यमं पिथनादिल। अले झी सकसिगु सः नं तयादिल, राज्ययात न्यंकेमाःगु सः नं न्यंकादिल। थज्याःगु ज्या यानादीगु गुण वय्‌कः नाप स्वाः। उलि जक मखु, नेपाःया कला ख्यलय् वय्‌कःया योगदानया खँ ल्हायेगु खःसां नं उगु योगदानया हुनिं झी नेवाःतय्‌गु कला क्षेत्र तःमि ला जुइ हे जुल। व ल्याखं नं झीसं थौं ब्वना तइम्ह व्यक्तित्वयात हनेगु ज्या ला जुइगु हे जुल। गणतन्त्रया ई नं खः थुगु ई। अथे धायेबलय् थुगु इलय् जुजुया नां कायेगु खःसा थ्व ई सिबें ल्याहां वनेत संगु थेंजाःगु खँ नं, अज्याःगु सन्देश नं वने फु। तर थुगु इलय् जिं वय्‌कःयात नां काये जुजु कथं। जिं जक मखु, झी सकसिनं वय्‌कःयात जुजु कथं हे नां कयाच्वनागु जुल, ख्यालि जुजु कथं। झीगु इलय्, झीगु थुगु ज्याझ्वलय्, थुगु इलय् झी नाप दी अतिकं, अतिकं, अतिकं हनेबहःम्ह झी सकसित यःम्ह ख्यालि जुजु मदन कृष्ण श्रेष्ठ जु। दुनुगलंनिसें लसकुस यानाच्वना छित, ज्वजलपा। ज्वजलपा। ख्यालि जुजु धाल, ख्याकथं जुजु धाल खनी न्ह्याल, ज्यू। अथे मखुत, झी सकसिगु नुगलय् दुगु भावना जुल, उगु भावना व ला हना हे खत। अले जिं छिगु विषय गुलि नं, गन नं च्वयातःगु न्यने वा छपु म्ये नं युट्युबय् पोस्ट जुयाच्वंगु न्यनेबलय् नं उकी यक्वसिगु आशिका धइगु छिगु भिं उसाँय्‌या कामना यानादी। अले उगु भिं उसाँय्‌या कामना लिसें तुं छिगु स्वास्थ्य प्रतिया च्यूताः यक्वसिगु दयाच्वनी। त दकलय् न्हापां ला छिगु थुगु इलय् स्वास्थ्य गथे च्वं? थुगु इलय् छिगु छगू भिडियो नं पिदंगु खः, प्याखं हुलाच्वंगु भिडियो। उगु भिडियो पिदंबलय् छिगु स्फूर्ति, हजुर। उकिं नं स्फूर्ति ला क्यं हे खत, सकसिगु बाहें बांलाः। व टिकटकय्, टिकटकय् छकः प्याखं ल्हुया, भाइरल हे जुल का। मदन कृष्ण एकदम सिक्क उसाँय् मरु, नवाये मफु, न्यासि मफु, मनू हे म्हमस्यू हं का हल्ला जुजुं खनी। जिगु कि छन्हुया प्याखं ल्हुया क्यनेबलय् ला, ए मावय् च्वन सुं जू मखु नि थी धकनी। ध ए रे यक्वस्यां स्वल का हो। बिबिसी नं फोन यानाः दक्यं न्ह्यइपुसे। बिबिसी फोन ततःधंगु ज्या याये माःम्ह ला। उ प्याखं ल्हूगु खनाः बिबिसी फोन वः का। हजुर। अले स्वास्थ्य गथे च्वं? उकिं नं छगू सन्देश ला बिउगु हे जुल। थौंकन्हय् सुनानं स्वास्थ्य गथे च्वं धकाः न्यन कि, टिकटकय् जि प्याखं ल्हूगु मस्वया ला धकाः धाये वइ जिं चाहिँ। ठीक जू, ओके, मतलब ठीक जू। अच्छा। नवाये, गुबलें गुबलें फास्ट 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 जुइ नवायेबलय्। अच्छा। फास्ट जुइ, थःपिं कन्ट्रोल याये मफइ च्वनी का। चिचीपलाखं वने थाकु, ततःपलाखं वने अःपु। अच्छा। हजुर। अले थौंकन्हय्, हजुर, थौंकन्हय् झीगु न्हियान्हिथंया ज्याया खँ ल्हायेगु खःसा थ्व हे लकडाउनया ई वा थ्व तनावया इलय् नं आपालं सृजना झीसं स्वयागु दु, संकिपा स्वयागु दु, छिगु म्ये सृजना जूगु स्वयागु दु, यमन श्रेष्ठया पाखें हे उकथंया म्ये सार्वजनिक जुयाः झीसं स्वयागु दु। थौंकन्हय्‌या दैनिकी गुकथं न्ह्यानाच्वंगु दु छिगु? दैनिक, उखुन्हु लकडाउन यानाः फर्स्ट लकडाउनय् भचा 1 हप्ता थाकुल, लिपा क्रिएसनय् ज्या मेमेगु दय्‌के लगय् जुया, फुल मला। छगू निगू सुटिङ नं याना, यक्व थासय् ब्रान्ड नेम एडभर्टाइजमेन्ट सुटिङ नं जुल, क्यंगु याउ, जिथाय् छेँय् नं जुल, पिने नं जुल। तर सेकेन्ड लकडाउनय् भचा वाक्क वाक्क थाकुल, लकडाउन अप्वः जुल रे। लकडाउन ला झी ला नये रोके मजू का। मेपिं ला भुतू हे रोके जुइधुंकल। न्हि ज्या याना नयेमाःपिं ला जात्रा जुइधुंकल। हजुर। या छता इन्सान नखला उनी ज्या नं याः वना। स्वये मफया। ज्या अलमल का टाइम वनाच्वंगु दु। हजुर। अले सृजनापाखे? हजुर। सृजनापाखे चाहिँ गथे च्वं, गथे कि न्हूगु म्ये नं झीसं न्यनागु दु, संकिपातय् छितः खनागु नं दु, थ्व हे इलय् लकडाउनया विषयलिसें तुं थ्व कोभिड-19 कोरोना भाइरसपाखें गुकथं सुरक्षित जुइ, अज्याःगु सन्देश प्रवाह जूगु नं झीसं खना। मेमेगु गज्याःगु सृजना थुगु इलय् जुयाच्वंगु दु? थ्व इलय् ला आः यक्व ई नं दत, सृजनाया निंतिं, परिवार नाप च्वनीगु ई नं दत। अले थ्व हे ईया उपयोग गुकथं जुयाच्वंगु दु? सृजना खः मूडय् मवया। लकडाउन जुल हे व ई नं लकडाउन जुल, दिमाग नं लकडाउन जुल, झुं च्वथें भुगुलुं च्वनी, गुबलय् तक च्वनी खः, थथे नं छुं गल्ती याना मरु, अथें जेलय् च्वने माल, थथे भुगुलुं हे जुल का। अच्छा। छुं नं छुं जुयाच्वं, तर कम का। हजुर। जीवनया खँ ल्हायेगु खःसा सकसिगु निंतिं हःपाः छिगु जीवनपाखें ला दुगु हे जुल। मदन कृष्ण श्रेष्ठ धायेखत छम्ह व्यक्तित्व, सकसिगु नुगलय् च्वनादीम्ह व्यक्तित्व ला खः हे खत। तर जितः जितपुरफेदी नापलाइम्ह मदन कृष्ण गथे जुइ, उगु इलय्‌म्ह मदन कृष्णया गज्याःगु दिनचर्या जुइ, उगु इलय्‌या ज्या गज्याःगु जुइ, उगु इलय् गुकथं म्ये च्वयेगु वा म्ये हालेगु वा उगु इलय्‌म्ह मदन कृष्ण छकः लुमंके मास्ति वः। उ इलय् मदन कृष्ण ला एकदम, मतलब ले भचा अःपु अःपु जिन्दगी चले ला। लिपा भचा थाकु थाकु नं वल का, जि अनंनिसें सच्चो से जाहिर नहीं हो। अनंनिसें 1 घण्टा न्यासि वयो, बालाजु तक। 1 घण्टा न्यासि वयो, अनंलि हानं, अले हानं मेगु 1 घण्टा न्यासि वयो, जेपी थ्यंकः वयो। ब्वनी। हानं 9:30 बजे, सुथय् 4 बजे दना वयो। सुथय् 4 बजे जा नये धुंकी जि। क्वाः क्वाः म्हुति, क्वाः क्वाः जा तया नया, मयः मयः जा नया ला, क्वाः जक पट्टापट न्यासि वयो 2 घण्टा। जेपी ब्वन, अले 9:30 बजे तक ब्वना, 9, 9:30 तक ब्वना। अले हानं 2 घण्टा ल्याहां वना, आखः ब्वंकः वनी हानं छगू स्कुलय्। 14 दँ दुबलय् हेडमास्टर जुया हानं। मास्टर तक भर्ना जुयागु खः। प्राइमेरी स्कुलय् मेपिं सुं हे मरु, जि याकः, त हेडमास्टर छ याकः, छ याकः हेडमास्टर का, जि हेडमास्टर का। याना ब्वंकागु दु जिं। व न्हापा प्रिन्टिङ अति सुना मरुले। व कार्बन पेपर तया, पेनं ध्वः ध्वः साला, मार्कसिट दय्‌का, सही याना, स्ट्याम्प लगे याना, सफेद बियागु दु जिं। अबले थाकु का, अबले एकदम अलग किसिमं थाकु का। तर अबले थाकुगु ब्यामय् जूगु फुक्क आः बांलाना च्वंगु दु। अबले पिनागु फलफूल आः थौं नये दया च्वंगु दु। अच्छा। उबले मास्टर नं थः हे, विद्यार्थी नं थः हे, अले हेडमास्टर नं थः हे। व गज्याःगु संयोग खः थ्व। एकदम वा। न्हापा जिम्बा प्रधानपञ्च का गामय्। जिम्बा चाहिँ पोलिटिसियन, सोसियल वर्कर का वय्कः चाहिँ। जिम्बा चाहिँ व गामय् गय् यानाः बांलाकी धकाः अनेक कुतः याःगु दु का जिम्बां नं। आः थौंकन्हय् तक नं लुमंकू अन च्वनी मनूतय्सं। अले व टाइमय् स्कुल छगू स्थापना याःगु का व। अले द चाहिँ अन ब्वंकीपिं मात्र माल, गुलि तक छम्ह हे मलू का, गुलिं मलाः, गुलिं म्हाः, गुलिं मसः, गुलिं छु अनेक अनेक वल। का छ वने फु ला, फु धकाः धया, ब्वंके फु ला 5 क्लास तक, फु धकाः धया। का धकाः ब्वंकः वना। अले सुं मरु, जि हेडमास्टर का। हेडमास्टर सां इङ्ग्लिस कमजोर पनि हेडमास्टर। जुयाः नं ब्वंका। तर ब्वंकागु टाइमय् चहलपहल जूगु। जि न्हापा स्काउट नं भर्ना जूगुलिं स्काउट नं स्यना जिं मस्तय्त। आखः ब्वंकल, स्काउटया लं सुइका, खाकी रंगया लं सुइका। स्काउट लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट यानाः गल्ली गल्ली बजार बजारय् गामय् यंकबलय् व प्यारेन्ट्सतय्सं मांबौपिन्सं स्वयाः दंग जुइगु का थः काय् म्ह्याय्पिं स्काउट लं सुइकाः नि। उपिं दंग जूगु खनाः जि नं दंग जुइगु। आःतक नं धाः छिं ब्वंकूबलय् थें चहलपहल गुबलें मजू आःतक। अच्छा। जिं ब्वंकूपिं थुलि बाहर है, जिसिकं बुरा बुरा जुइमा जिं ब्वंकूपिं। अच्छा। जिसिकं थोपिं नं दु विद्यार्थी नं। थोपिं नं दु। गुलिं सी हे धुंकल। गुलिं जिं ब्वंकूपिं प्रधानपञ्च जुया नं मरे धुंकल नं। समला। अच्छा। उबले, अच्छा, उबले व पुखुली सकले पुखुली। डाइभ ब्यूगु नि, अले सर जुल, हेड सर जुल, अले छम्ह मचाम्ह स्यनामि नं जुल। पुखुली थन डाइभ ब्यूगु छगू तसकं तःधंगु इच्छा, अले डाइभ ब्यूगु याना धकाः छकः कनादिउ न छितः लुमंगु थ्व विषयत नं। मखु, अन व स्कुलय् तान्वः टाइम मखु ला। स्कुल दय्कूबलय्, अच्छा, चा लिकाःबलय् गाः छगः। स्कुल दय्कूबलय् चा लिकाःगु गालय् लः मुनाच्वंगु का। अन म्ये म्वःल्हुकेगु नि हो, म्ये म्वःल्हुके गाःगु लखय्। पुखू थें जू। उकी तान्वःबलय् मस्त फुक्क लं त्वःताः धाम्पाङ धाम्पाङ मधु स्विमिङ याना जुल। उपिं स्विमिङ याःगु खनाः दन, जि नं मचा ला खः नि, उबलय् 14 दँ दुम्ह मचा। हेडमास्टर जूसां जि ला मचा हे खः। उपिं म्वःल्हू, उपिं स्विमिङ याःगु खनाः थः नं स्विमिङ याये मास्ति वल। उपिं जूसा ला टाँक वना, कमिजया टाँक फुरु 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 चाय्का। व पाइन्ट त्वःति नं झसंग वन, जि अबलय् दुने कट्टु हे न्ह्यायेगु ल्वःमन का। स्विमिङ हे मजू। अले व गन्जी छु याये छु याये। अले मेम्ह विद्यार्थी, के तिम्रो हुप चाहिँ देऊ का, हुप छ, हुप छगू कया। अले गन्जी चाहिँ नि न्ह्यःने च्वका व ल्यूने च्वका गन्जी, व तुति, अनि स्वाना का। अच्छा। ए, स्वाना, हुपं स्वानाः जि ला तुयु तुयु स्विमिङ कस्ट्युम, मिसा मिसी स्विमिङ कस्ट्युम फियातःम्ह थें जुल का जि ला, तुइसे च्वंगु गन्जी ला। अले ढाम्पाङ याना लखय्, चिन्या आनन्द, स्वर्गीय आनन्द वल। द जिम्बा ए सवार हे थ्यंकः वल का। जिं गन लं तयागु थिका, अन दन का, जिम्बा दनाच्वन। व सब फेरि अनेक कारणं, सुरु सुरुमा जिम्बां नं म्ये म्वःल्हुकीगु पुखुली जि म्ये ज्वने, जिम्बां नं म्ये मिखा थें रट्टा बने द, भे करने। अन लं काः वन, विद्यार्थी न्ह्यःने द ख्वबि हायेका का जिम्बां नं। हजुर। बे खूब छ मस्तय्त फोहर लखय् म्वःल्हुइ मज्यू, फोहर जिल, म्हय् कइ वइ धकाः, स्यने माः गन गन, थः हे थः हे स्विमिङ याः वल। अय्, मूर्ख ज्या याः वल धकाः जिम्बां नं हेडमास्टरयात कुं छेना दे बा। हेडमास्टर ने बौज ल। थुसुं छुना। आलु मिकुलय् न्ह्यपु सुं, अबले थुसुं छुना। हजुर। अले छम्ह शिक्षक मदन कृष्ण, प्रधान अध्यापक मदन कृष्ण, अले छम्ह विद्यार्थी मदन कृष्ण ला उबले लुल। आः कला गुकथं स्वात, जितपुर फेदी च्वना च्वना दीबलय् म्ये हालेगु, म्ये च्वयेगु, गुलिं नं थ्व प्याखनय् छिसं थःगु अभिनय क्षमता गुगु क्यनादिल, व इलय् गुकथं स्वात थ्व गुणत? व जितपुर फेदीयात न्यागःमणि फेदी नं धाः का। न्यागःमणि, न्यागःमणि फेदी नं धाः। अन न्यागःमणि धाःगु छु दु, न्हापा दीपंकर बुद्ध वंबलय् अन गुलि लच्छि गुलि च्वना, व लच्छि दच्छि च्वना, अन व माने न्यागः दय्काः वंगु दु का अन, तिब्बत वंत। केरुङपाखें तिब्बत वंत। अले अबले व न्यागः माने क्वय् फेदी लाः, न्यागःमणि फेदी धाइ, जितपुर फेदी नं धाः। अले अन व थाय् चाहिँ स्वीछखा ति छेँ दु मला, स्वीछखा छेँ मानन्धर व श्रेष्ठपिं दु, श्रेष्ठपिं। श्रेष्ठत फुक्कं हिन्दू धर्मावलम्बी, मानन्धरत फुक्कं बौद्ध धर्मावलम्बी का। हिन्दू धर्मय् नं अन बाखं बिखं जुइ नि, सप्ताह सिप्ताह जुइ नि, भजन कीर्तन जुइ नि, बुद्ध भजन नं जुइ नि। जि निखें थ्याःगु, जि उखे नं वना, उखे नं वना। अले अन गुम्बा छगू नं दु खुसितय्। भन्ते छम्ह शालीन भन्ते छम्ह दु। बहनी बहनी 5 बजे ति जुल का, अन भन्ते थाय् वने। भन्ते नं जिमित अर्ती बी का। खुइ ज्या याये मज्यू, कर्पिन्त नुगलय् स्याके मज्यू, हत्या हिंसा याये मज्यू, झी मानव, झी छन्हु मचा जुइ, ल्याय्म्ह जुइ, बुरा जुइ, बिरामी जुइ, अले छन्हु सीमाः, थ्व अनित्य शरीर। र यो अर्ती बी नि, व अर्ती न्यनाः थः नं खुब विद्वान जुल धैथें खुसी लय्ताः वयो, छेँ ल्याहां वःबलय् फुक्क लोमं। हिसाबमा यानाः आःतक लुमं का, उबलय् भन्ते नं जिमित अर्ती बी नि, एकदम व चिज आःतक नं छु का, गन्धक लय जो। आःतक नं। अच्छा। अले व हानं फेरि थाय् एकदमै कल्चरल का थाय्। मानन्धरपिं बुद्ध धर्मपति जात्रा जुइ नि, अले थुखे ड्रामा सिबन जुइ नि, न्ह्याथाय् नं भाग काः वने नि, मचांनिसें आर्ट फिल्डय् लगे जुइ वातावरण जुल का। अले लिपा स्कुलय्, जेपी स्कुलय् ब्वनाबलय् अन जि 7 दँ 8 दँ दुबलय् ला पहिला स्टेजय् दनागु नं किङ महेन्द्र, जुजु महेन्द्र पश्चिमाञ्चल भ्रमण जूबलय् स्वागत म्ये हालेगुलिइ दना, सः बांलाः थें नं का दर्शकतय् स्वागत म्ये हाला, जि लुमं का। 15 सालय् जुजु महेन्द्र जुजु पश्चिमाञ्चल वंबलय्। लिपा अले 22 सालपति 20, 22, 20, 21 साल जुइ का। अन जेपी स्कुलय् ब्वनाबलय् 9 क्लासय् ब्वनाच्वनाबलय् अन जेपी स्कुलया अथे व छु रे, सिल्भर जुब्ली, 25 वर्ष मनायाबलय् अले नं किङ महेन्द्र व रत्न राज्य लक्ष्मी, जुजु व महारानी चिफ गेस्ट जुयाः अन नं जितः म्ये हालेत छुने यात। या सः बांलाः धकाः फुक्कं अफिसय् वा धकाः सःतल। अले वने मखु धकाः च्वना, पासापिन्सं अन म्ये हाल कि अन जेरी स्वारी नये रे, लालमोहन रसबरी नये रे धाल। व नये रे धाल नि वना का जि। रसबरी नयेत वना। म्ये हाल न्यंकि धाल, न्यंका। का थ्व सः बांलाः थ्व मचाया, का थ्व धाल, सेलेक्ट जुल का। अन म्ये हाला दु। अले 22 सालय् ला रेडियो, जिम्बा नं च्वः म्ये हाला। जिमि म्ये च्वये भचा जिमि फ्यामिली जिनय् दु भचा। जिम्बा नं म्ये च्वः। जिमि निनि, माइनिम्ह पति निनि नं म्ये च्वः। म्ये नं हाः। जि नं म्ये हाले, म्ये नं च्वये फु, जिमि काय् नं च्वः। म्ह्याय् नं च्वः, छय् नं च्वः का। यमन म्ये नं च्वः। अले जिनय् दुगु ला च्वः का। अच्छा। आः उगु इलय् गथेकि रेडियो नेपाल प्रवेश, अले व प्रवेश लिसे योपरि स्वाःगु छपु म्ये नं दु, गुगु म्ये जीवन दबू नापं नं स्वात, अले थःगु मांभासं हालादीगु म्ये नं जुल। उगु म्ये छितः लुमं, उगु म्ये न्यंकादीत इनाप याये। भचा भचा लुमं, यो यमन नं निथाय् हाल दु। जिम्बा नं च्वःगु म्ये, व जिम्बा नं मेथाय् हाली, बाया पालय् स्टेज सिस्टेज धयागु मरु मला। अले नखत्याबलय् भम्चा, भिना मस्त वइबलय्, भिन्चापिं, भिन्चा भौ, भिन्चापिं वइबलय् हार्बिन थानाः म्ये न्यंकी पुस्ता। गजि त्वना गँसि जुल, शरीर जि क्वें क्वें। ज्ञान खँ ल्हाना दां दांछि मरु, कर्पिसं स्वयेबलय् वें तें। गजि त्वना, साहुतय् छेँ नखचख वःसा, तिसा वसः ब्वये तें। साहुतय् छेँ नखचख वःसा, तिसा वसः ब्वये तें। गरिबया छेँ न्ह्यार्क च्यार्क दःसा, माचा छिया ब्वये तें। गजि त्वना गँसि जुल, शरीर जि क्वें क्वें। साहुतय् छेँ गरिबत वःसा, गरिबया छेँ साहुत वःसा, ब्यू का वःसां ब्यू वतें। गरिबया छेँ साहुत वःसा, ब्यू का वःसां ब्यू वतें। साहुतय् छेँ गरिबत वःसां, ब्यू वःसां का वतें। गजि त्वना गँसि जुल, शरीर जि क्वें क्वें। थ्व खः म्ये का। अच्छा। न्हापा द्वारिकालाल जोशीया दाइ भैरवलाल जोशीजी एनएसए गन एरे नेपालय्। अले अच्छा। द्वारिका जीवन दबुलिइ म्ये हाले माल, म्ये हाले माल गरे। द्वारिका वया दाइ, दाजुयात। भैरवलाल वा वा वा। मितला दु का वा वा वा, मंगलबार जीवन लाइभ प्रोग्राम हाल गर। अले म्ये वन्त फुक्क पासापिन्त फसिके च्वना। अबलय् पासापिन्त जिगु म्ये वइ थौं न्यँ नि। रे कला का का रे म्ये वयाः म्ये जिगु म्ये न्यनाः न्यनाः चिकु बांलाः चिकु बांलाः दम्म जे जिल। अले अबलय् चाहिँ भ्वाइस टेस्ट पास ने थियाल। 23 सालय्। अच्छा। भ्वाइस टेस्ट पास ने। 23 सालय् जि भ्वाइस टेस्ट पास ने। 39 म्ह ति भ्वाइस टेस्ट ब्यूबलय् स्वम्ह पास जुल का। छम्ह रमेश ताम्राकार, छम्ह अरविन्द मालाकार, छम्ह जि, स्वम्ह पास जुल का। अच्छा। रमेश ताम्राकार मन्त बिचरा। ओ अरविन्द मालाकार नाप मलाःगु यक्व दत। सिक्क बांलाः सः वया। एकदम मेल भ्वाइस चाहिँ, एकदम मिजं सः अपरे। सिक्क बांलाः का, व चाहिँ नाप मलाःगु नं यक्व दत, गन वन। अच्छा। अले थुकी सांगीतिक जीवन ला थन न्ह्याः हे जुल, तर जितपुर फेदीनिसें थन तक वइबलय् छिगु पति अभिनय धाये, वा ख्याःया गुण धाये, उगु गुण नं नापनापं मस्तु वन, अथवा उगु गुणया निंतिं मेगु छुं अज्याःगु कार्यक्रम, अज्याःगु छुं बीं चूलाये माल ला? नापनापं हो, मेगु मेगु ड्रामा नापनापं हो। न्ह्याःवनी फेरि, अथे नं स्यं का, ड्रामा जिमिसं नं म्हितागु का। ड्रामा जिमिसं म्हितागु, अबलय् नं भाग अन। अबलय् चाहिँ अब एक्टिङ सेक्टिङ यायेगु सुरु जुल। लिपा थुकी म्ये नं सुरु जुल, एक्टिङ नं सुरु जुल। लिपा 26 सालय् हानं प्रकाश पुस्तकालयं छगू अथि यात, संगीत कम्पिटिसन यात, जि फर्स्ट जुल। भृगुराम दाइ सेकेन्ड, जि फर्स्ट जुल, ओ, दंग जि ला। अले थर्ड सु जुल, ल्वःमन, मसिल, ल्वःमन। 26 सालय्, 28 सालय् जिमिसं मुनासः गठन याना। मुनासः गठन याना, व 22 सालय् नेवाः जीवन दबू बन्द यानाबिउगुलिं, जीवन दबू नं बन्द यात, नेवाः समाचार वइ, व नं बन्द याःगुलिं नेवाः समुदायं एकदम नुगलय् स्याकल का धाये। सरकारं झीत एकदम विभेद यात, डिस्क्रिमिनेसन यात धकाः। न्हापा साहित्य सम्मेलन यक्व जुइ, साहित्य सम्मेलन स्वंगू थासय्। अले हानं लिपा संगीत सम्मेलन जुइगु जुल, संगीत सम्मेलनय् यक्व भाग कया जुल, संगीत सम्मेलन इस्टाब्लिस जुल। मुनासलय् व नगेन्द्र दाइ, जिमि मुनासः प्रोग्राम याःबलय् छपु म्ये छपु ख्याः, छपु म्ये छपु ख्याः याना तय्। अले म्ये हालेगु लागि प्रेमध्वज दाइ, व्यवस्था फुति तय्। नगेन्द्र दाइनं धाःबलय् जिगु भचा स्यखं चाहिँ लुमं दु, मदन, छं चाहिँ क्यारिकेचर याःगु खना। छपु म्ये चुइल छं हा, छं बांलाक हाल। हाल, बांलाः। मरु गनेद्यः देगलय् गजू मिसायात कलाः मदु धाःगु म्ये। ओ, बांलाः का, व ला, व म्ये हालाः, व म्ये हालाः जि क्लिक जूगु का। जस्तै आनी छोइङ डोल्मा फूलै संसार हालाः क्लिक जुल नि। अले नं व नगेन्द्र हाडाया म्ये हालाः, मुनासलय् हालाः जि क्लिक जूगु का जि। अच्छा। जितः अले थ्व सांगीतिक जीवन व उबलय् सिइगु पति सकसिनं छितः पियाच्वनी, व विषय नं न्यने मास्ति वः। व सिबें न्ह्यः मेगु धइगु थ्व हे इलय् रेडियोया पति जीवन नं न्ह्यात, छिगु छगू तालिमया पति खँ बीबीसी नाप स्वात। अले अनं लिपा रेडियो उबलय् पञ्चरंगी रसरंग कार्यक्रम, व कार्यक्रम थुलि लोकंह्वात। आःतक नं व कार्यक्रमया रेकर्ड उत्तिकं थ्वः। आःतक नं व कार्यक्रम न्यनाः न्हिलीपिं, न्ह्यइपुतायेकीपिं व उगु ईया गुगु महत्वं जाःगु खँ खः, उगु सुचं, उगु हसना काइपिं अझ नं आपालं दनि। रसरंग कार्यक्रम अझ नं आपाःसिया लुमं। थुगु ज्याझ्वःलिसें रेडियोया जीवनया बारे नं कनादिसँ ले। रेडियो ला, म्ये म्ये हालेगु जूगुलिं इलय् इलय् अन म्ये हालेत सःति, व नं मला। अले अनंलि जि सञ्चयकोषय् जागिर नया, सञ्चयकोषय् जागिर नया। न्हापा मास्टर आखः ब्वंका वन, व धुंकाः 23 सालय् जि हानं निवृत्ति आखः ब्वंका, 23 सालय् जि सञ्चयकोषय् भर्ना जुया। जिमि श्रीमती अन हे लभ जूगु, अन हे ब्याहा बी अन हे जुल। अले लिपा सञ्चयकोष त्वःताः कृषि वनागु का। सञ्चयकोषय् व हिसाब यानाः चाहिँ झर्को लगे जुल। अले कृषिइ जागिर नः वना, कृषि चाहिँ माइकय् नवाये दुगुलिं अन वना, अन अले बीबीसी ट्रेनिङ ब्यूगु का। रेडियो प्रोग्राम प्रोडक्सन सम्बन्धी, रेडियो प्रोग्राम गय् यानाः नवायेमाः, माइक धइगु छु, प्रोग्राम यो एकदम इफेक्टिभ यायेत छु छु यायेमाः, फुक्क अन ट्रेनिङ बिल। अले व ट्रेनिङ काःपिं मध्ये सिनियर सिनियरपिं नातिकाजी दाइ, शिवशंकर दाइ, व सेनानी भीमबहादुर थापा, अले व प्रहरी कार्यक्रम आनन्द पुरी, मदन दास, अझ हिरण्य भोजपुरे, गणेश रसिकपिं, जिसिकं पुलां पुलांपिं दु का, जि भचा क्वय्‌पति जुया का। जि व पाण्डव सुनुवार क्वय्‌यापिं का। थकालि थकालिपिं। ट्रेनिङ कया, ट्रेनिङ काये धुंकाः ट्रेनिङ सिधयेकाः, ट्रेनिङय् छु छु सयेनाः कया छं, आः थ्व छगू प्रोग्राम दयेकि धाल, अले रसरंग प्रोग्राम दयेकागु का। ह्युमर प्रोग्राम, अडियन्स तयारी करिया पिं। व दयेकाबलय् व प्रोग्राम ब्रोडकास्ट जूबलय् रेडियो मनू हुलहुल चाहिँ न्यनाच्वनी का। छेँखापतिकं रेडियो मदु उबलय्, रेडियो गन दु अन मनू हुलहुल न्यनाच्वनी का। पसलय् पिसलय्, च्या पसलय्, जाकिबजि पसलय् न्यनाच्वनी मनू हुलहुल। अले वा वा न्यनाच्वनी का। अबलय् चाहिँ जिगु ट्रेनिङ कयागुलिं दाजुकिजा नाप ट्रेनिङ कयागुलिं व, मेपिं चाहिँ वइ प्रोग्राम बिइ वनी। जि चाहिँ प्रोग्राम सिधयेकाः नं एडिटिङ यानाः जि च्वना का। थ्व काटे या, थ्व ति, थ्व काटे या थ्व, थ्व काटे याये मते। एडिटिङ यानाः जि च्वनीगुलिं जिगु प्रोग्राम चिटिक्क च्वं का अबलय्। चिटिक्क च्वनी। अले, अच्छा। अले अनेक यानाः न्ह्यःने बढे जुया वन का। लिपा अले, अच्छा। लिपा अले व मुनासः सत्यमोहन जोशी दाइ, अबलय् मुनासलय् हे। व प्रोग्राम स्वयाः, ओ, थुइत ला, तर प्रोग्राम सिक्क बांलाः, थुइत ला एकदम नेसनल उथिले यंके ज्यू धकाः। मेगु सालं, 32 सालं चाहिँ गाईजात्रा, राष्ट्रिय गाईजात्रा महोत्सव धकाः प्रोग्राम सुरु यानादिल का एकेडेमी। जि भाग, अच्छा। चावल का। अबलय् व प्रोग्राम सुरु यानाबलय् अब यो पञ्चायत टाइमय् का सत्यमोहन दाइयात नं एकदम च्यापे यात नि, थ्व साथी यो प्रोग्राम यानागु, यो व्यंग्य बिति याये ज्यू ला धकाः, अच्छा। वय्‌कलं जागिरय् थाकु प्रस्तुतिकरण जुल का नि। अब वय्‌कलं छुं छुं यानाः काम मिलाय् यानादिल। त याये ज्यू, कल्चरल हिसाबं कया। अले प्रोग्राम अबलय् व्यंग्य अफिसय् एकदम बेहोस नं, ज्या याना नं छुं ज्या जू मखु, खँ ल्हाना जू मखु, फुर्सद मरु, ज्या याना नं छुं जू मरु। अय् नं दय्‌क, अय् छु या ब्रोडकास्ट याके मब्यू का, व्यंग्य अफिसया धकाः। अच्छा। अब राजनीति व्यंग्य ब्यूगु गन गन का। अच्छा। अय् छु या, अफिसय् हाकिम, डाइरेक्टर जनरल, बिजी जुयाच्वंगु सिक्क, तर छुं ज्या जुयाच्वंगु मरु। व यो प्रोग्राम दय्‌क, उलि व सेन्सर पास मयाः। अच्छा। जिगु प्रोग्राम तल कि प्रोग्रामय् 10 मिनेट स्लटय् खालि जुइगु जुल का। 30 मिनेट प्रोग्रामय् खालि 10 मिनेट घटे जुइगु जुल का। 20 मिनेट जक वनी, प्रोग्राम मगात। छु याये, छु याये, अले भोग्य प्रसाद शाहजी का अन डाइरेक्टर रेडियोमा। ल, यति भन्न दिऊँ। ल, मेरो रिस्कमा। वय्‌कलं रिस्क कयाः उलि धाये जिल, उलि नजिर जुल। मेगु उलि तक धाये जिल, मेसं धाये जिल। अले अन भचा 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 व्यंग्य बढे हे, गणतन्त्र वल का। गणतन्त्र नं वल का। हजुर। अले व रसरंग कार्यक्रम लिसें तुं उबलय् मदन कृष्ण श्रेष्ठ अले हरिवंश आचार्य निम्हय्‌सिगु सः ला झीसं उबलय् नं न्यने धुनागु जुल। थ्व धायेबलय् बैंकेश्वर लिपा रसरंग कार्यक्रम जुल अथवा बैंकेश्वर न्ह्यः हे उकथंया स्वापू सिबें नं निम्हय्‌सिया स्वापू दये धुंकाः रसरंग कार्यक्रम वःगु जुल ला? निम्हय्‌सिया स्वापू दये मरु नि, हरिवंश म्ह हे मस्यू नि। अच्छा। हरिवंश, जि 32 सालय् एकेडेमी सुरु वंसे भाग कयाः मला, व 33 सालय् तिनि वःम्ह अन एकेडेमी। अन चाहिँ म्हस्यू। अच्छा। अन चाहिँ म्हस्यू। खँल्हाबल्हा जू अन चाहिँ 32 सालं चाहिँ, 33 सालं चाहिँ। 32 सालं जि सुरु, 33 सालय् मेगु पालं सेकेन्ड टाइम भाग काः वल। अन म्हस्यू अले लिपा, अले राष्ट्र बैंकया प्रोग्रामं चाहिँ छ जू का निम्ह। निम्हय्‌सिया प्रोग्राम। अच्छा। रुबी जोशी। निम्ह। अबलय् चिफ गेस्ट चाहिँ वीरेन्द्र, ऐश्वर्य, राजा रानी। अब जुजुपिं चिफ गेस्ट जुल कि 90 मिनेट भित्र प्रोग्राम ब्रेक माः। 90 मिनेट। अच्छा। प्रोग्राम सिबलय् प्रोग्राम यायेत टाइम मगात। मेपिनि प्रोग्राम दु अन राष्ट्र बैंकय्। रुबी जोशी दाइनं पिनिम्हय्‌सित सम्म कम्बाइन यानाः छगू या, अलग अलग यायेगु ताःगु जुल, ई मगात। तर का बैंकेश्वर धयागु प्रोग्राम चाहिँ नाप मिले च्वया। अन क्यना, सिक्क बांलात, सिक्क बांलात। अले वैशाख 14 गते क्यनागु जुल। अले भाद्र महिनाय् गाईजात्रा प्रोग्राम हानं वइन। अब उकी नं भाग काय् दय्‌क यमलोक प्रोग्राम, व ला झन सुपरहिट जुल। अले ला विश्वेश्वर प्रसाद कोइरालापिं, प्रतिबन्ध गणेशमान सिंह वय्‌कःपिं प्रतिबन्ध लानाच्वंगु। प्रतिबन्ध फुले फुक्क टाइमय् वय्‌कःपिं स्वःवइगु जुल। प्रोग्राम मेगु रूप काल। तर अबलय् तक नं थ्यंगु मखु। यो प्यारालाइसिस धाःगु कमी क्यनाबलय् झीसं यक्व स्टेज भाग काःगु, न्ह्याथाय् न्ह्याम्हेसिनं सःतूसां वनी, न्ह्याथाय् सःतूसां वनी। यक्व मनू न्हिली न्हिली, न्हिपिसं ल्हाः मिलाय्, लय्‌लय्‌ताया, अले वया लय्‌ताः स्वये लय्‌ताल। अले लिपा छगू लायन्स क्लबं जिमिसं प्रोग्राम, फन्ड रेज प्रोग्राम यायेत्यनागु, छिमिसं यानाब्यु। छिपिं न्ह्याथाय् नं वनाच्वंगु, छिमित सिक्क थाकु। जिमिसं छिमित पारिश्रमिक नं बी। जिमिसं 500 दां बी त छितः। ओ, वं झ्यः मखंगु, अरे 500 दां बी जुल। क्यना 250, 250 इनाकयाबिल, गुलि ध्यबा, गुलि ध्यबा। निम्ह हे, हरिवंश 250, द 250 इनाकया। अले लिपा हानं थुके एबीएम स्कुलमा प्रोग्राम धाःगु च्वन। छिमि न्ह्याथाय् नं वनी, छिमित थाकु, जिमिसं पारिश्रमिक छुट्यानादिल का, 1000 बिल का, अले प्रोग्रामय्। ध्यबाया नां काये मज्यू नि अबलय्। ध्यबाया नां धाःसा, मिसा पनि 1000 दां ब्यूबलय् 500 500 इनाकया उ। बालमन्दिरं प्रोग्राम यात, उमिसं 500 500 इनाकया। अले पाटन जेसीजं प्रोग्राम यात चाहिँ नि, पाटन जेसीजं चाहिँ नि, छिमिसं न्ह्याथाय् नं भाग कयाच्वंगु, छिमित थाकु, जिमिसं पारिश्रमिक छुट्यानादी दु। छिमित बालमन्दिर अथे एबीएम गुलि ब्यू, उलि बी जुल। उमिसं गुलि ब्यू धकाः। ध्यबाया नां काये ज्यामिसिनं, गुलि, ते यन्त्र 5000 ला, 5000। व थें 5000 दां ब्यूबलय् ला जिमिला व छु माल, जिमिला अबलय् उकी धिबा कयाच्वन बांलाक। व थुपिं चिकिपिं कलाकार धकाः न्ह्याःपिसं मसःतीगु जुल। अच्छा। अले सिलेक्टेड, सिलेक्टेडपिसं सःतीगु जुल। लायन्स क्लब, जेसीज, रोटरी क्लब, मेमेगु क्लब, बांबांलाःगु क्लब सःतीगु जुल। अले जिमिसं सिलेक्ट, जिमिसं क्वालिटी ध्यान बी धकाः। क्वालिटी ध्यान बी धकाः। धिबा नं वःसिनं आः झीसं अफिस नं खोले यानाच्वन का। हरिवंशं जागिर, जिं नं जागिर त्वःताः, अले महसञ्चार धकाः खोले याना, अफिस खोले याना। ध्यान बढे जुल का। अच्छा। त थन लाक्क मेगु छगू न्यने मास्ति वः, गथे कि यमलोकया खँ ल्हायेगु खःसा, उगु इलय् राजनैतिक रूपं छुं नं कथंया व्यंग्य यायेगु तक नं समस्या, उगु इलय् प्रशासनया ध्यान अप्वः वनाच्वनीगु ई। तर व यमलोक न्यनेबलय् अज्याःगु देय्‌या गुलि नं स्थिति दु, व स्थिति बारे छिकपिन्सं एकदमै बांलाक उगु इलय् ध्वाथुइकादीगु दु, गथे कि विकास, अले विकास मरेर आएको, एकदम ख्याउटे, व प्रगतियागु बारे खँ लिसें का अज्याःगु आपालं विषयत थ्व प्रहसनय् दुथ्याकादिल। लिसें मेगु छगू अज्याःगु दक्वं प्रहसन उगु इलय् ला लुमंके बहःजू। अंशबन्डा छगू नं लुमंकेगु खःसा अंशबन्डाय् नं अथे अ भन्ने अक्षर झिक्नु पर्‍यो धकाः गुगु कथं व अंशबन्डा अन्याय व अन्यायया विरुद्धया छगू कलात्मक प्रस्तुति, अले व प्रस्तुति गु छेँ छेँ थ्यंक प्रत्येक छेँ धइथें क्यासेट चक्का थ्यं। थ्व स्क्रिप्टिङ लिसें थ्व इलय्‌या मेहनतया बारे नं कनादिसँ ला। थ्व इलय् गुकथं मेहनत जुइगु खः, थ्व इलय् तयारीया ई गुकथं जुइगु खः, गुलि ई तयारीया निंतिं माः, थज्याःगु विषय नं कनादिसँ ला। हरिवंश, जि निम्ह च्वनाः खुरुखुरु च्वयेगु का। न अफिस खोले, अफिस खोले यायेबलय् जागिर त्वःता, अफिस खोले याना च्वने ला, जागिर गन भाइ, न्यनी ला। जागिर मरु धाःबलय् मयाम्ह थें फिल जुइ। तर थःपिन्सं अफिस खोले याना च्वने ला, अफिस ज्या गन, जिमि थःगु अफिस दु धाःबलय् फुर्ती दु का। जिमिसं व सुरु सुरु याना धाःगु। छिमि महसञ्चार खोले याना स्वइ। छिमित खना, छिमिसं अफिस खोले याना, ए, अफिस त खोले याये ज्यू खनि धकाः, अले छिमि स्वया सुरु धकाः स्थापना याना अफिस खोले याना धाःगु। अले मेपिन्सं अफिस खोले याये सुरु यात। छु न्यनागु व नं लुमन। अच्छा, व इलय् गथे कि स्क्रिप्टिङ गुकथं निम्हं च्वना च्वयेगु धयादिल, तर व छगू छगू शब्द दतले, छगू छगू लाइन दतले गुलि मेहनत याना च्वयादी, व इलय्‌या व मेहनतयात छकः कनादिसँ ला, गुकथं यानादीगु खः। व कमिक च्वयेबलय् हजुर। यो कपी मयाना का, कपी जुइ धकाः सिक्क प्रब्लम का। अथे च्वयेबलय् हरिवंशं प्याट्ट यसो गरौँ दाइ धाइ, मलाई। ए, यो रामशेखर दाइले भनिसकेको छ पहिला जमानामा। ए, उ जिं रामशेखर, व स्वः मरु। यो रामशेखर दाइले भनिसक्नुभा हो? यो नलेखौँ, हुन्छ, नलेखौँ, नलेखौँ, नलेखौँ। अले मेगु टाइम लगे जुइ, तर मेगु बांलाः वइ का। मेगु बांलाः सुनानं मधाःगु टक्क वइ। हानं व रामशेखर दाइनं सिक्क डिस्टर्ब जुल जिमित। न्ह्यागु धाःसा वं धाये धुंकूगु लाः यः। न्ह्यागु धाःसा वं रामशेखर दाइनं धाये धुंकूगु पति लाः यः। अले तर व चिजय् जिमिसं हुबहु वये कि मवयेसे मेवय् धायेबलय् अले न्हून्हू वइ जुल। झन् बांलाक दिमाग नं चाःहिल दत, अन न्हू वल, अवय् ओरिजिनालिटी दत। निम्हसें याना निम्ह ला ज्या च्वयेबलय्, तर कमिक ख्यालः च्वये, आः निम्ह ला ख्यालः, अबलय् ख्यालः गुलि गुलि, आः च्वःसा च्वये फइ गने च्वला। गुना दु खँ वःगु नि। निम्ह याना च्वये। जस्तै अंशबन्डा धाःगु च्वयेबलय् जिमिसं मिति, बनु लगे जू, कापीइ मिति च्वये बा नि, स्टार्टिङ यो मिति च्वः, निला व खुन्हु लगे जू खनी अंशबन्डा च्वयेत। अँ, च्वयेत। व खुमोया हरिवंश कोठा च्वना च्वयेबलय् मुर मोल, ए, मुर, मुर, तसकं उँय् थें हाल जुल। ए, मुर, कहाँ छ तिमी, यहाँ आऊ। उँय् हाले हाला। गबलें छ, गबलें छ, जिस्के हरिवंश। पुलां पुलां चिजय् साइन्स, साइन्स लगे जुल नि। व न्हापा न्हापा मास्टरतय्‌सं दाइ नि, मतलब, विद्यार्थीत दाइ, कठिन। पाठ मवनीपिन्त न्हाय्‌कं पाचा नं ठीक या। न्हाय्‌कं पाचा थथे नकि भचा ठीक कि कम वइ ला। छुं साइन्टिफिक रिजन दु ला धकाः, याये माल ला धकाः धयागु जिं। कन्हय् खुन्हु वनाबलय् ला, आज के कुरा आएन भने सिस्नु लगाउनु पर्छ। उफ धकाः जिं न्हाय्‌कं पाचा न्ह्यःने दिल। न्ह्यःने दिल, ओहो। कमिक च्वये, ख्यालः च्वये, च्वये चिने व न्हाय्‌कं पाचा, न्हाय्‌कं पाचा ठीक ठीक आँट हे मवः। मने व, व लेचक अंशुबर्णा राव कुमि जुल। सुकुमोरी कटार ला, कट, कट हरि, कटार। अन च्वनाः कमि ख्यालः च्वयेत खँ हे मवः, खँ हे मवः, खँ हे छआखः मन्या। अले जिं हरिवंशयात धया, जितः खँ मवःगु छाय् सिल हरिवंश, हामीले कुरा नाप कसरी थाहा छ, कसरी हामीले आउनुपर्ने कुरा यो ठुलो ढुङ्गा थिचिरहेको छ। हजुर। ढुङ्गा पल्टाइ पल्टाउँदा जिं धाःगु मला माने जुयाः हस्, पल्टाउँदा। कलम बँय् ल्वहंतय् द्यःने तयाः, उखे च्वंगु ल्वहं पल्टाये मफु, ल्वहं पल्टाये याना। बल्ल बल्ल ल्वहं पल्टाये याना। ल्वहं पल्टाये याना। न्ह्याबलें ल्वहं पल्टाये जुइ गन खँ वइ। पिहां खँ मवः। व दिनखुन्हु च्वये मसिया, अले कन्हय्खुन्हु च्वया। होइन, 40 वर्ष अथे न्हिपुक बिते जुल। पीर, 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 पीर मछि नापं ज्या रे छिकट अप मजू। व मेगु हे नेचरयाम्ह, जि मेगु हे नेचरयाम्ह। व तंति चाहिँ हालंगलं हाले परि। जि नवानी मवासें सुंक च्वना, तोजात जसने पति। व निम्हेसिगु स्वभाव हे पाः, व हे पाः। त उइ गुलि चिज द य, जु गुलि चिज, उइ चिज द, जु खं उइ चिज। जिं छ, 6 कन 1 9 3, 1 9 खन जिं 6 कन 3। अले एजर के उइ थासे, उइ गन, उइ थासे ना सुइते, व मोटिभेट जुइ, व का। तबसन थ्री। अनेक ये, पीर ना, पीर ना दत। पीर जिन्दगी उपलब्धि। इक्जाम्पल करना नापं सहयात्रा याना ज्या हे थाकुगु ज्या। ज्या में तो अध्याय ला तयार जुल नि। तो बाखं पूर्ण नि। हजुर। करना पं। आज ज्या में आना आज फरक मजू। हजुर। मेन्टेन करके आना। सहयात्रा सो एक्जाम्पल थें, जिदस जूगु रे, हजुर। जूदु, जूदु, उनके याना का। अच्छा। थ्व इलय् छता मेगु खँ स्वयेगु खःसा उगु इलय् गुगु कथं प्रहसनत जुल, व प्रहसन लिसेंतुं आः 46 सालया परिवर्तन लिपा नं छिकपिन्सं गुलि नं दय्कादिल, गथे कि थौंया इलय् खने दुगु विकृतियात उगु इलय् छिकपिन्सं ध्यान तयाः थुगु विषय वये फु नि, थुगु विषय ध्यान बी मा नि धकाः उगु इलय् व धयादीगु प्रहसनत लुमं, गथे कि पिकनिक छगू प्रहसन व प्रजातन्त्र वःगु उपलक्ष्यय् छगू पिकनिक जूगु विषय छिकपिन्सं गुलि नं अन म्ये हालेगु निसें मेमेगु संवादया खँ ल्हानादिल, गथे कि कांग्रेस व कम्युनिस्ट दथुया ल्वापुया खँ जुइ फु, वा या पञ्चायत हाकनं ल्याहां वये फुगु मेगु रूपया खँ जुइ फु। अज्याःगु आपालं राजनैतिक गुगु छगू दूरदर्शिता, उगु इलय् च्वनाः तापाक्क ई स्वयेगु गुगु व क्षमताया खँ लिसेंतुं थुकिया विषय सचेत यायेगु खँ, थज्याःगु ज्या नं आपालं मेमेगु प्रहसनय् नं, मेमेगु सृजनाय् नं खने दु, थुकी नं खने दु। थज्याःगु विषय गुकथं ध्यान तयादी? सिचुएसन, सिचुएसन हे थे जुइ धइगु ला, अथे हेमसें अन्दाज, वया अन्दाज। पञ्चायत वंकेत मिले जुयाः यात। जब पञ्चायत वनी, अले लिपा थःथः पार्टी अलग अलग जुयाः न्ह्यःने न्ह्याइ। अले छिमि कोअपरेसन गय् जुइ ले अबले? न्ह्यःने जिमि अबले नं, आः नं जिमि प्रतिपक्ष, यो बहुदल वये धुंकाः अबले नं जिमि प्रतिपक्ष जुइ। सत्ताय् च्वंपिं मनू पार्टी नं कापु तयाः न्ह्याःम्ह मखु, प्रतिपक्ष च्वनाः ज्या याः जुइ। अले व पञ्चायत वने धुंकाः जिमित चाहिँ कांग्रेसतय्सं कांग्रेस धकाः च्वनी, कम्युनिस्टतय्सं कम्युनिस्ट धकाः च्वनी। ओके, सत्ताय् मवन, ओके, सत्ताय् मवन। अले लिपा कांग्रेसतय्सं, ए, कम्युनिस्ट खनी थुमि, कम्युनिस्टतय्सं चाहिँ, ए, कांग्रेस खनी थुमि धकाः, लिपा व मवंसे ठिक्क थुमि बिचय् च्वना, च्वना, च्वना। अले लिपा अन्डरस्ट्यान्ड यात। ए, थुमि गुं पार्टी मखु खनी। पब्लिकया पक्षय् च्वंगु धैगु जुल का। हजुर। छगू कमेन्ट्स हे नारायण प्रजापतिं च्वयादीगु दु। देशय् दक्व जन्तु वल, आजु मवनी धइगु म्ये फर्स्ट टाइम मदन बायु प्रत्यक्ष सलय् न्यनागु, उगु ई लुमनावल, गुगु ई धइगु थिमि जूगु ज्याझ्वः 2043-44 साल पाखेया जुइमाः, जि मचाबलय् धकाः वय्कलं च्वयादीगु खः। अज्याःगु आपालं लुमन्ति नं थुगु इलय् दुचिं दइ। अले थ्व लिसेंतुं थ्व हिउपाः लिपाया ई, अले ई लिसेंतुं छिसं छगू थ्व नेपाल भाषाया सांगीतिक ख्यलय् नाप नापं च्वनाबलय् स्यू खँ नं गुगु कनादिल। वय्कः व्यक्तित्वया नां कायेगु खःसा आः थुगु इलय् ला वय्कः थ्व संसारय् भौतिक रूपं मरु, तर कलाकार धइपिं सदां नं झी नाप दयाच्वनीपिं जुल, गुबलें नं मदइपिं व्यक्ति जुइ मखुत। व ल्याखं थुगु इलय् हाकनं छकः लुमंकाच्वना नगेन्द्र हाडाजुयात। अले वय्कः नापया छिगु सामिप्यता लिसें नेपाल भाषाया संगीत ख्यलय् अतिकं अतिकं न्ह्यइपुगु म्ये थुगु निम्ह कलाकारपिंपाखें गुगु वल। उगु इलय्‌या म्येचाःया व कभर नं जितः अतिकं लुमं, व छिगु अले नगेन्द्र हाडाजुया व किपा दुगु म्येचाःया व देव व कभर। व इलय्‌या थ्व नेपाल भाषाया सांगीतिक ख्यः अले नगेन्द्र हाडाजु वय्‌कः नापया व सामिप्यता, वय्‌कः नापया व सम्बन्धया विषयं नं छत्वाःचा कनादीत जिं थुगु इलय् इनाप याये छित। नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूपाखें थुगु ज्याझ्वः निरन्तर न्ह्यानाच्वंगु ज्याझ्वः, गुगु शनिबाः अले बुधबाः न्ह्यानाच्वंगु ज्याझ्वः खः। थौं शनिबाःया दिं, शनिबाःया दिनय् नं थुकथं हे छगू ज्याझ्वः थुगु इलय् छिसं स्वयाच्वनादीगु दु, उगु ज्याझ्वः धइगु झीत अतिकं यःम्ह, झी ख्यालि जुजु कथं सकसिनं नुगलय् तयातयाम्ह मदन कृष्ण श्रेष्ठजु, वय्‌कः नाप झी खँल्हाबल्हा ब्याकाच्वनागु जुल। अले वय्‌कः नाप खँल्हाबल्हा ब्याकीगु झ्वलय् थुगु इलय् नेपाल भाषाया सांगीतिक ख्यलय् गुगु कथं नगेन्द्र हाडा वय्‌कःया सामिप्यता, वय्‌कः नाप दुगु छज्वः संगीतकःमि कथं आपालं सृजनात पिलुवःगु दु, न्ह्यइपुगु सृजनात पिलुवःगु दु। थुगु सृजनाया विषयय् वय्‌कःयात न्ह्यसः तयागु खः जिं। थुगु इलय् आपालं छिगुपाखें नं कमेन्ट्सत वयाच्वंगु दु। अले उगु कमेन्ट्सत लिसें तुं वय्‌कःया मेगु नं आपालं खँ न्यनेगु ला ल्यं दनिगु हे जुल। गथे कि थुगु इलय् हिरानाथ महर्जनं ज्वजलपा धकाः धयादीगु दु, मदन दाइ वय्‌कःयात नं ज्वजलपा धयादीगु दु, पूर्णिमा शाक्यं नं ज्वजलपा धयादीगु दु। थुकथं हे प्रजित शाक्य भाजुं नं ज्वजलपा मदन दाइ धकाः धयादीगु दु। अले मदन दाइ, म त तपाईँको फ्यान धकाः कमल महर्जनं च्वयादीगु नं दु। अले थुकथं हे तसकं न्ह्यइपु धकाः नरेश अमात्यं च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे ज्वजलपा मदन दाइ धकाः प्रजित शाक्यं च्वयादीगु कमेन्ट हाकनं छकः लिसा कया। अले थुकथं हे मेगु धइगु लक्ष्मी बहादुर महर्जनं च्वयादीगु छगू कमेन्ट सिबें न्ह्यः रोजिता बुद्धाचार्यं आहा तसकं न्ह्यइपुगु धकाः नं च्वयादीगु दुसा अनं लिपा लक्ष्मी बहादुर महर्जनं ज्वजलपा मदन दाइ धकाः नं च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे मेगु कमेन्ट्स दु, गथे कि विद्या मानन्धर, क्षमा यानादिसँ, विद्या मानन्धरं च्वयादीगु दु। न्यागःमणि नट जितपुर फेदी धकाः धयादीगु दु। धायेबलय् न्यागःमणि कथं उगु थाय्, गुगु थासय् मदन कृष्ण श्रेष्ठया जन्म जुल, गुगु थासय् मदन कृष्ण श्रेष्ठ वय्कःया बाल्यकालया छगू ल्वःमंके मज्यूगु थाय्, गुगु थाय्‌या निंतिं आः नं वय्कःया भावना, वय्कःया क्रियाशीलता, वय्कःया सक्रियता दु, उगु थाय् धइगु न्यागःमणि खः धकाः विद्या मानन्धरं च्वयादीगु नं थुगु इलय् कमेन्ट कथं वःगु दु। रोजी तुलाधर प्रधानं नमस्ते धकाः ज्वजलपा यानादीगु दु। थुकथं हे न्यागःमणि वनाबलय् अन च्वंम्ह छ्यामिनी मेजुयाके मदन दाइया छेँ गन धकाः न्यनाबलय् हुंकन का, थनं खने मदु, फुखाय् ब्वयाः छेँ च्वने मज्यू धकाः धयादीगु छगू खँ नं कुलादीगु दु शान्तराज शाक्यं। अले थुकथं हे नमस्कार मदन सर धकाः प्रागी एक्स महर्जनं च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे कुष्णु श्रेष्ठ वय्कलं नं ज्वजलपा धकाः धयादीगु दु। आपालं थज्याःगु कमेन्ट्सत झीसं थुगु इलय् ब्वना नं च्वनागु दु। अले क्रान्ति प्रकाश काभ्रेलिं ज्वजलपा दाइ धकाः धयादीगु दु। अले नरेश अमात्य भाजुं क्यापसा धकाः च्वयादीगु नं थुगु इलय् छित न्यंका। अनिशा महर्जनं सुपर धकाः च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे कमेन्ट्स वःगु आपालं दथुइ मेगु विपिन महर्जनं च्वयादीगु दु। थ्व ब्वन्त भतिचा थाकुल। खोला भोटे छेँ च्वसा च्वसा ज्यू। थ्व भतिचा ब्वन्त थाकुल, थ्व नेवाः भाषां च्वया तयादीगु दु, तर थ्व इंग्लिश आखलं च्वयादीगु जुया जिं हाकनं नं छकः कोसिस याये। अले थुकथं हे ज्वजलपा मदन बा धकाः नारायण प्रजापतिं च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे मिलन डंगोलं ज्वजलपा धकाः धयादीगु दु। अले थुकथं हे मेगु कमेन्ट्स दु, उमेश श्रेष्ठपाखें नमस्ते लेजेन्डरी धकाः च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे ज्वजलपा मदन कृष्ण दाइ धकाः रोशन राजकर्णिकारं च्वयादीगु दु। अमित राज शाक्यं ज्वजलपा यानादीगु दु। अले थुकथं हे राजकपुर भडेलं नं थुगु ज्याझ्वः न्यनाच्वनादीगु संकेत यानादीगु दु। नारायण प्रजापतिजुं यानादीगु कमेन्ट्सया बारे जिं छित कने धुनागु जुल। देशय् जक्व जन्तु वल, आजु मवनी धइगु म्ये फर्स्ट टाइम मदन बायु प्रत्यक्ष म्ये न्यनागु लुमना वल। थुगु म्ये 2043-44 सालपाखे थिमि न्यनागु खः। उगु इलय् वय्कः मचा हे तिनि धकाः नं धयादीगु जुल। अले थुकथं हे मेमेगु नं आपालं कमेन्ट्सत वयाच्वंगु दु। उगु कमेन्ट्स जिं छित न्यंका नं च्वनागु दु। गथे कि सुदय शिलाकारं च्वयादी, ज्वजलपा, जिगुपाखें वय्कःयात छगू न्ह्यसः तयादीत पत्रकार भाजुयात इनाप याना। झीसं ल्ह्वनाच्वनागु नेवाः स्वायत्त राज्यया सवालय् वय्कःपिं महं नं जातीय राज्य धकाः व्याख्या याना वयाच्वंगुलिं थुकियात स्पष्ट यानादीत छगू न्ह्यसः तयाच्वना धकाः इनाप नं यानादीगु खःसा, थौंया थुगु ज्याझ्वः कोभिड-19 सचेतना ज्याझ्वः, कोभिड-19 नाप स्वाःगु विषय लिसें तुं झी थुगु इलय् कोरोना भाइरसया संक्रमणया जोखिम दुगु इलय् दु। अले छुं मखुसां झीगु शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य बांलायेमा धयागु ल्याखं थुगु विषय खँल्हाबल्हा ब्याकाच्वनागु जुल। गथे कि थुगु इलय् मदन कृष्ण श्रेष्ठ वय्कःया जीवन नाप स्वाःगु खँ झी ल्हानाच्वनागु दु। थुगु न्ह्यसः हाकनं नं मेगु इलय् थज्याःगु हे विषय तयेगु इलय् छित जिगुपाखें तये। अले निरा राणा भाट वय्कः छम्ह म्ये हालामि नं खः। कङ्ग्राचुलेसन, बेस्ट विसेस धकाः च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे ज्वजलपा मदन दाजु, अले सुरजुयात नं धकाः च्वयादी, बसन्त नकःमिजु। अले थुकथं हे सुधीर श्रेष्ठं नमस्ते मदन दाइ, म्ह फु धकाः न्यनादीगु दु। वय्कलं म्ह फु धकाः संकेत यानादीगु छगू भिडियो टिकटक पाखें सार्वजनिक जुल। उगु भिडियोया चर्चा परिचर्चा नं व्यापक जुल। अले उगु भिडियो पाखें जि स्वस्थ जू धकाः जिं सन्देश बिया धकाः वय्कलं थौंया खँल्हाबल्हाय् नं कनादीगु खः। अले थुकथं हे अञ्जना ताम्राकारं ज्वजलपा मदन दाइ धकाः च्वयादीगु दु। अले वय्कलं च्वयादीगु दु, म्ह फु मदन दाइ धकाः नं च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे मेगु दु, तसकं नासलं ल्यूम्ह छम्हया छम्ह ख्यालि जुजु, गुम्ह दबुलिइ दं जक वय्साथं अहर्र न्हिली मनूत धकाः नरेश अमात्य भाजुं च्वयादीगु दु। वय्कलं छम्ह रेडियो कर्मी नं खत, अले छम्ह साहित्यकार नं खत। मदन दाइ नमस्ते धकाः सचिन शाहीं च्वयादीगु दु। अले ज्वजलपा मदन दाइ धकाः बिना शोभा शाक्यं च्वयादीगु दु। अले थुकथं हे नमस्ते मदन दाइ धकाः रविन्द्र श्रेष्ठं च्वयादीगु दु। थज्याःगु आपालं कमेन्ट्सत झीसं खनाच्वनागु दु। अले उगु कमेन्ट्सय् नं वय्कःया भिं उसाँय्‌या कामना यानादीगु नं दु। अले वय्कःपाखें सीके मन दुगु खँ न्यनादीगु नं दु। गथे कि तसकं हे यःम्ह ख्यालि जुजु अथवा ख्यालि स्वयाः जितः तसकं प्रेरणा वय्कलं बियादीगु दु धकाः नं च्वयादीगु दु। थज्याःगु आपालं कमेन्ट्सत झीसं थौंया ज्याझ्वलय् ब्वना। थुगु इलय् प्राविधिक रूपं छुं समस्याया अनुभव नं झीसं यानागु दु। वय्कः नाप स्वापूया निंतिं कुतः थुगु इलय् जुयाच्वंगु दु, तर वय्कः नाप स्वापू जुइ फयाच्वंगु मदु। आपालं खँ अझ नं न्यने ल्यं दनि, आपालं खँ अझ नं न्यने मन दनि। वय्कःया जीवन नाप स्वाःगु, अले झी सकसिगु जीवनयात हःपाः जुइ फुगु अज्याःगु आपालं आपालं विषयत न्यने ल्यं दय्क दय्कं नं झी प्राविधिक रूपं थुलि सत्तिक च्वनासा प्राविधिक रूपं हे झीत भतिचा थ्व समस्याया कारणं तापाका नं ब्यूगु दु। अथे खःसा नं थौं छिसं नं थुलि साथ बियादीगु दु, स्वयादीगु दु, लिसें कमेन्ट्सय् थुलि बांबांलाःगु खँ च्वयादीगु दु। आपालं थथे खँ वइबलय् थ्व ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वंगु पुचः नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबू, अले कोभिड-19 सचेतना ज्याझ्वःया कवः, गुगु कवःया संयोजन प्रजित शाक्य भाजुं यानाच्वनादीगु दु। अले रचना श्रेष्ठ, मिना बज्राचार्य, हसना लवजु, तेज नारायण महर्जन, अले थुकथं हे अनुप प्रधान। थुगु पुचलं थुगु ज्याझ्वः निरन्तर न्ह्याका वयाच्वंगु दु। थ्व कोभिड-19 कोरोना भाइरसया जोखिम दुगु इलय् झीत माःगु सुचं झीथाय् तक थ्यनेमा, झीत उगु विषय खनेमा धकाः थुगु कथं कुतः नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबुलिं याःगु खत। आः थौंया ज्याझ्वलय् गुगु कथं झीसं हाकनं नं स्वापू तयेगु कुतः याना, उगु कुतः ताःमलात। वय्कः नाप हाकनं नं मेगु ज्याझ्वलय् खँल्हाबल्हा याये, मेगु ज्याझ्वलय् वय्कःयात हाकनं थुकथं हे ब्वने, वय्कःया जीवन नाप स्वाःगु आपालं खँ हाकनं थुकथं हे न्यने। थौंया निंतिं थुगु ज्याझ्वः दय्काच्वंगु पुचःया नां गुगु, पासापिनिगु नां नकतिनि जिं कना। वय्कःपिं सकलसित यक्व यक्व सुभाय् देछाये। थुगु कुतः निरन्तर यायेगु निंतिं वय्कःपिं नं अतिकं क्रियाशील। थौंया नं 6 बजे ज्याझ्वः न्ह्याके धयाच्वंच्वं नं प्राविधिक रूपं थाकुल। अले मदन कृष्ण श्रेष्ठजु वय्कःया छेँय् कनेक्सनया छुं भतिचा समस्या जुइकथं नापं छेँय् वनाः वय्कःपिं झी नाप थुकथं छिनाप नापलायेत उलि मेहनत यानाः वय्कलं हाकनं नं कोसिस यानाः झी थथे स्वापू झीगु ताःलाःगु खः। हाकनं नं थुकथं नापलायेगु ला द हे दु। आः थौंया निंतिं थुगु ज्याझ्वःयात ताःहाकेका मच्वने। ज्याझ्वः स्वयादीम्ह छित दुनुगलंनिसें सुभाय् देछानाच्वना। अले लिसें तुं ज्याझ्वःयात यय्कादीम्ह छित नं दुनुगलंनिसें सुभाय् देछानाच्वना। बुधबार अले शनिबार न्ह्याबलें नं थुकथं हे छित नापलायेगु ताःतुना दुगु खँ नं कने। थौंया ज्याझ्वःपाखें कोभिड-19 सचेतना ज्याझ्वःया थुगु निर्माण पुचःयात यक्व यक्व सुभाय् देछाये, छित यक्व यक्व सुभाय् देछाये। अले थौंया ज्याझ्वःया मू पाहां झी सकसित अतिकं यःम्ह हनेबहःम्ह झी ख्यालि जुजु मदन कृष्ण श्रेष्ठजुयात नं आपालं आपाः सुभाय् देछासें थौंया ज्याझ्वःपाखें जि सुरजवीर बज्राचार्य नं बाय्। सुभाय्।